Angu mbuhanggu dira baha eti, ta bata pahambur beli la acara Pamaringu Eti la channel YouTube YKB la Hilu Humba. Pandedi ta baca ya na pulung nai Miri, mala kata hamayang. Dou Miri maninggola awang, mbuhang manyaparuang ya na pulung, kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu, na pulung la rehi nanu weling la buku renungan Wasiat. Rukuna nandulaha nama handuka. Weling la Pamalangu 145. Nandalar na pakanandinda, ya duyaka nandalar 14, ba wana i Miri nandulaha da tau mahanduka. Na patanganjirha da tau ma katanggung. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La hau acara ninya ha atu tau nama paaranya i Bunda Teresa. Wana na tau nuna, "Kanggikina hiu rama ira matiki pauruha da tau nama mayila?" Na hiama i Bunda Teresa, "Da tau na paurunggu, nuda tau na pawarung, na panda uru da kalembi. Ye duyaka hiku uruha, kada padanya na panamu nai Miri la dalu mayilada." Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Pamalangu na mangaku lai Ala, rukuna parama nai Ala la lurina. I Miri ma bokulu ya, dangu kanjupu pawotung ya. Kana dui Ala nama namu ya, dangu nama ndula ya na tau nama handuka, dangu na tau nama mayila. I Miri nama ndula ya na tau nama ndia maka, dangu na wuanya kaparu na tau nama malijang. Na wotung nai pamalangu nuna, weling la etina, nama pamalangu ya i Miri, nama namu ya, nama kapipi ya, dangu nama mangga manunya. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. La dalu hangga tanya nama terjadi la luri yena, i pamalangu na karaita nyuta. Kata kanandinya dangu kata namu ya nggara ya na pambada papalaku nai Ala la lurinda nyuta. Nggara ya na paalaminda la luri, ta ita ya na panamu nai Ala. Dangu na pandulang nai Ala. Na panamu nda ningu dira. Ye duyaka nyuta, ta pamalangu maya budi i Miri. Ye duyaka ta wotu manunya na tamu nai Miri lundu nu la lurinda nyuta. Amin. Mala kata hamayang. Miri ndula manu arukana la lurima, ririhi pamangalanya na handuka, na mayila la lurima. Amin. Taka la yohu a na pulung nai Miri, ambu maromba dunya pa like ya, subscribe dangu pabiarinya la angunda, kata palaku ya na hama duka bata piti wengi aranda, la dalu boban ranya na pulung nai Miri angu YKB. Matawai Miri nama kapipita.